Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Gvray svng mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we vnvm vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalang taq nøngmaq tiqdø dvshatshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø shvngøtshú dvgø̀ tut tiqcé tiqciq vdòng taq shø̀ nò we mòngkà íe. Shanshér kàru rølv́m íe. Nàmí sharò we rvgaq í dv́ngte taq ngàí vrá yv̀ngò nø vpv́n dø vjèr gǿ wa nv̀nnv̀n jòr we mø̀í, shvrē gìlàí wa cìlwàng taq dv́ngkéò we mø̀í, dǿmshá nøt nàdá rvt wa shvv́m lúnshì we mø̀í, èdaq rvt wa pø̀ lúnshì we mø̀í, paqzí bv̀nya nàdá rvt wa vsvngí wv́mke ra we mø̀í, rvtø̀ nvng vdú ra lù ngí wa shvngbe nø shvbø̀ nò we íe. Dèni rvtø̀ yalang taq cv̄nshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Gvrayí dvgø̀ò nø èzíì we ang rvtø̀ v̄le wa dang íe. Wenø nvmchvng ré Gvrayí nø muqlàng lv̀ngpv̄ng rvgaq vdòngrv́m yv́ngshì pv̀n mvyv́ngshì pv̀n, cúnshì pv̀n mvcúnshì pv̀n í dv́ngte shvngbe nø ang rvtø̀ taq Gvrayí v́l dvzá rò we wa íe. Muqlàng vnv̀m shvlá kùrnip kùrtàrì gø ang rvtø̀ taq Gvrayí wedøni tvríshì dvzá rò we, vngvt vshulshì dvzá rò we Gvrayò laq mù rì wa íe. Vsvng gø nìnà gø Gvrayí ang rvtø̀ tiqlòng vgvnshaq vdòng taq cúnshì dèzá rì nø ang rvtø̀ vdáì lòng íe wa lòng gø rv̀mé shá rà lòng íe. We shvngøtshú shø̀mtut tiqciq taq gø yadø shvngøtne. Vl dv́ngte pv̀nrv̀m dvpvt vgvnshaq rvtø̀ tiqlòng v̄le. Muqlàng lv̀ngpv̄ng wàò we pv̀nrv̀m dvpvt ang làngcha v̄le wa nø yayv́ng gø ang rvtø̀ dang nvng cing dø shvngøt we v̄le. Wenø yayv́ng shø̀n we nàmí sharò we í dv́ngte rvgaq mvdv̀m taq vpv́n dø vjèr gǿ wa nv̀nnv̀n jòr we nø mø̀í wae. Íe, jòre wa lòng nø tiq lvng tiq rvtø̀ wa íe. Vsvng nø nònggùn nàra mò dvgvp, nònggùn èkv́ng dvgvp, ènguq nò dvgvp wa jòrlv́m pv̀n v̄le. Nv̀nnv̀n wegvp wa wemvnø̀ wa jòr we nø mø̀í. Jòr we yalòng gø Gvrayí dvdúò we rvtø̀ tiqlòng vdòng taq jòr we íe wa lòng nøngmaq shá rà lòng íe. Shvrē gìlàí wa cìlwàng taq cìlwá dá ngò we mø̀í wae. Íe cìl shvrē gìlàí wa cìlwàng taq cìl vtú nguq nò we gø mø̀í. Shvrē gìlà wa we gø ang rvtø̀ tiqlòng vdung taq wa vl we íe. Kagǿ gø nv̀nnv̀n shvrē gìlà dø í we nø vsvng nø màvl. Gvray wegǿ we rvtø̀ taq dvbù ngò nø shvrē gìlà bø̀n lòng wa íe. Vrá dǿmshá nøt nàdá rvt wa shvv́m lúnshì we mø̀í wae. Wenø dèní v́mlv́m, aqlv́m, gwálv́m nøngmaq cúnshàì we nø nøngmaq vdè daqì rvt, nøngmaq jòrì rvt, nøngmaq dvzaqshàì nø nònggùn kùngà yv́ng kèní lú nì pv̀n gø mø̀í. Pàwálv́m wa nìnø Màtí kàru chutut vdòng taq yadang nvng cing dø gvzá shǿnshaq íe. Nvpni pà v́mlv́m pà aqlv́m wa nø góng mèginøngni. Vrá nø zømwàngsha nìnà bvløng bvlang í dv́ngte svng dvkù mò pè Gvray ǿngàe. Werì mvdv̀m nø namaq té nàpǿnønge wa nø mòngkàí nøngmaq svng shø̀n we íe. Wenø nøngmaq v́m aq lú nì cúnshì we nø Gvrayí zì rvt íe wa lòng, nøngmaqí cíngrà lòng íe. Vrá nø èdaq rvt wa pø̀ lúnshì we gø mø̀í wae. Íe nøngmaqí lú nì we pø̀ ìshøt ìgv̀n rì nø tiqkvt kvt ngà mvdaq rvt nø, ngà gàm vdáng rvt, ngà zìnøt vl rvt, ngà dvzaqshø̀ng kèní lú nìe wa pv̀n ní cúnshàì we íe. Wenø yalòng gø nøngmaq rvcv́ngcèrì nø gvzá dvdvmshì nø vshat rà we íe. Gvrayí zì rvt, Gvrayí ìshøt ìgv̀n shvmá nà rvt, ngàí lú nòe, ngàí vtō lú nòe, ngà vdánge wa nø Gvray kaq mv̀ng nø oqà wa nø cúnshìlv́m nøngmaq svng shvngøt we íe. Vrá nø paqzí èsháò rvt wa vsv̀ngí wv́mkè ra we mø̀í wae. Íe nøngmaq paqzí sháò rvt nø vsv̀ngí wv́mkè we mø̀í. Vrá nø paqzí yalòng nàdá dø tiqdvchá paqzí yalòng rvt nø vsv̀ngí wv́mkè ra dø Gvrayí wv́m nø Gvrayí shòng we rvcv́ngcè ílv́m lòng gø mvdø̀ng vchvk lòng íe. Vsv̀ngí wv́m ra lòng mvdv̀m Gvrayí shònglv́m lòng vchvnge wa dang gø nònggùn zí dvshat mvyǿ lòng íe. Wenø yayv́ng shø̀ nò we kàrì nø shagóng ku yà ngì nø, shagóng ku dvda mì nø, shagóng ku cúnshàì kvt nø Gvray lap svng vnáì we, Gvray kaq dvdvm mvluq we í rvt nø nøngmaq nø kadvgvp gø Gvrayí shvbø̀ nò we, Gvray chíng kèní, Gvray lap kèní lú nì we ìshøt ìgv̀n jejú tvrà rì íe wa dang nøngmaq svng shvngøt we íe. Wenø nv̀mchv̀ngré yarì shvngbe kaq svng kø̀m dvgøm lú nò pè nø Gvray wa íe. Wenø Gvrayí shvbø̀ nò we vdòng taq nøngmaq nø cúnshàì we wa í le. Gvray ang nøt mv̀ng nø té wa cv́n dvzaqshàì nø Gvray vdòng taq gǿ rv̀m nø kàngpè dvpvt cúnshì we, Gvray kaq svng té wa nøt huqshì nø nøngmaq lvpat angnirì taq cúnshàì íe. Wa nø nònggùn zí dvshatshàì we mòngkà yayv́ng nà ròe, shvngbe svng pà mvrá.